नमस्कार दोस्तों, अज्ज अस परतियै तुंʼदा सारें दा खंड मिट्ठे लोक डोगरे च मता मता स्वागत करा ने आं। अज्ज असां एमटीवी रोडी सेंसेशन, साढ़े जम्मू दी शान अभिषेक दुबे जी हुंदे कन्नै। असेंगी बड़ा मान फील होआ करदा कि अज्ज अस इंʼदे कन्नै बैठे दे आं। 39 बेकर्स स्पैशली आए न रामनगर दा साढ़े कन्नै। ते असें इंʼदे पैह्ले बी बड़े सारे इंटरव्यू लैते ऐ। सवेरे दे इंʼदा बड़ा बिजी शेड्यूल चला दा, जिʼयां कि अस दिक्खा दे आं, इंʼदे चेहरे उप्पर इसलै थकावट साफ लब्भा दी ऐ। अस चाह्न्ने आं कि इंʼदी तरफ ही कैमरा कीता जाए। ते अभिषेक जी, अस सवेरे दा तुसें गी दिक्खा दे आं, तुस काफी ज़्यादा, तुंʼदा हैक्टिक शेड्यूल चला दा, तुसें इस बेल्लै जाना बी ऐ। अस तुंʼदे कोला पैह्लें ते अस सारे कोला पैह्लें अस तुंʼदा स्वागत करने आं खंड मिट्ठे लोक डोगरे। जी, शुक्रिया जी। ते तुसें कनेहा फील होआ दा, अज्ज तुस अपने शैह्र च आए दे ओ, जम्मू च आए दे ओ, ते केह् लेहा लग्गा दा तुसें गी? मैं बड़े दिन बाद बापस घर आया। हां जी। ते घर आइयै सारे कोला जेह्ड़ी चीज मैं मिस करा दा, ओह् हा घर दा खाना। हां जी। ते घर आइयै घर दा खाना खादा, घरै आह्लें कन्नै मिलेआ, दोस्त यारें कन्नै मिलेआ। उप्परा बाई चांस दोस्त दा ब्याह् बी हा। अच्छा। मैं स्हेई टाइम पर पुज्जी गेआ। ते बाकी अपनी स्टेट च आइयै अपने इन्ने दिन बाद डोगरी बोलियै गै बड़ा मजा आवा दा। हां। कि इन्ने दिन डोगरी बी नहीं बोली पाया मैं। काफी चीजां पुरानियां मेमोराइज होई गेइयां दोबारा। बड़ा अच्छा लगा। ते अभिषेक जी, तुसें पुच्छगे तुंʼदा एमटीवी रोडीज दा सफर केह् लेहा चलेआ, केह् लेहा रेहा, और हाल्ली बी अग्गें बी तुंʼदे एपिसोड्स आवा करदे न, हाल्ली बी टीवी पर आ दे तुंʼदे एपिसोड। और असें तुंʼदे उप्पर स्पैशली बड़ा मान ऐ कि तुस साढ़े डुग्गर दी शान बनियै तुस अपने नेशनल, अपने लेवल उप्पर गे ओ, तुस अपनी स्टेट गी रिप्रेजेंट करा दे ओ। तुसें गी कनेहा फील होआ दा उत्थै? तुसें गी डिफरेंस फील होंदा थोह्ड़ा हारा कि मैं अपने जम्मू गी रिप्रेजेंट करां? तुंʼदी केह् कोशिश रौंह्दी ऐ कि साढ़े जम्मू दे लोक मते कोला मते इत्थै आन ते अस उसी रिप्रेजेंट करा दे आं? ते तुस केह् चांह्दे ओ कि अस मते कोला मता इत्थै अपना डोगरी कल्चर दस्सी सकचै जां किसी तरीके कन्नै एक्सपोज करी सकदे ओ? एक्चुअली हर शो च, कुसै बी शो च जेल्लै कोई बी जंदा ते उत्थै डिफरेंट तरह दे लोक होंदे, डिफरेंट कल्चर होंदे। हां जी। लाइक जिʼयां इस साल मैं गेआ ते जम्मू दा कल्ले दा मैं हा। हां जी। कुछ लोक दिल्ली दे हे, कुछ चंडीगढ़ दे हे। हां जी। लाइक दो बंदे चंडीगढ़ दे हे, जां तिन्न चंडीगढ़ दे, जां तिन्न दिल्ली दे। बट इक कल्ला मैं हा जेह्ड़ा जम्मू दा हा। ते रेही कल्चर दी गल्ल, ठीक ऐ, अस डोगरी बोलने, जेह्ड़ी बाकियें गी समझ निं आंदी, बट ओह् हिंदी बोलदे, असेंगी समझ आंदी। ते अस हिंदी बी बोली लैन्ने। कोई लैंग्वेज दा बैरियर नेईं हा, कोई लैंग्वेज दा बैरियर कोई निं हा। उल्टा उंʼदे कन्नै रेही रेहियै मैं उʼनेंगी डोगरी सखाई आए दा। हां, एह् बड़ी शैल गल्ल ऐ। किश गल्लां ऐसियां होइयां, मजाक चलदा हा, रियलिटी च अस टेंट च बौंह्दे हे, ते आपूं च गल्लां गुल्लां करदे हे, क्योंकि प्लानिंग, प्लॉटिंग ते गेम दे सिवाए बी गल्लां होंदियां। इक रिलेशन बी बनदे उत्थै, दोस्त बी बनदे, हां जी, बॉन्डिंग बी बनदी, कनैक्शन बी बनदे, सब कुछ होंदा। ते फिर उत्थै गल्लां चलदियां, कोई अपनी भाशा च सनांदा हा, मैं अपनी भाशा च सनांदा हा, ते सब किश बड़ा स्हेई हा। मतलब, ऐसी निं गल्ल ऐ कि मैं उत्थै जाइयै एह् भुल्ली गेआ कि मैं जम्मू दा आए दा ते मैं डोगरी बोलगा ते मेरी बेइज्जती होनी। उल्टा मैं डोगरी बोलदा हा ते उʼनेंगी मजा आंदा हा। ओह् होर सुनना चांह्दे हे मेरे कोला कि मैं केह् बोल्ला ना। कि साढ़ी मिट्ठी डोगरी बोली ऐ गै इन्नी मिट्ठी ऐ कि हर कोई इसी सुनियै खुश गै होंदा ऐ और शैल लगदा अगले गी। बिल्कुल। ते अभिषेक जी, असेंगी थोह्ड़ा अपना ऑडिशन दा एक्सपीरियंस दस्सो। तुसेंगी ऑडिशन बिच कनेहा फील होया? थोह्ड़े पजल होए होने तुस, थोह्ड़ा नर्वस होए जां कॉन्फिडेंट रेह्? केह् लेवल रौंह्दा उस ऑडिशन दा? ऑडिशन च मैं नर्वस होया, नो डाउट, बिल्कुल नर्वस होया, क्योंकि मेरे आस्तै बड़ा बड्डा प्लेटफॉर्म ऐ। ऑफ कोर्स, नेशनल लेवल दा। हां, ते मैं नर्वस होया, क्योंकि जिʼनें बंदे तुस इन्ने साल दा टीवी उप्पर दिक्खा ने, रणविजय, नेहा धूपिया, प्रिंस, निखिल, रफ्तार भाई, मतलब, जिन्ने बी हैन, इʼनेंगी तुस टीवी उप्पर दिक्खा ने, एह् तुस एंटर करा दे, एकदम थुआढ़े सामनै बैठे दे। ऑब्वियसली, तुस जिन्नी बी प्लानिंग करियै तुस बाहरा आए दे कि मैं अंदर जाइयै एह् करना, वो करना, कुछ नहीं होंदी ऐ। सब भुल्ली जन्ने तुस अंदर जाइयै, कि थुआढ़ा फर्स्ट एक्सपीरियंस ऐ। लाइक, मेरा ते हा, मेरे कन्नै ते इʼयै होया। बाकी जेह्ड़ी जेन्युइनिटी ऐ ना थुआढ़े च, जेह्ड़े तुस एक्चुअल ओ, हां जी, ओह् नहीं भुलदे तुस। हां जी, हां जी। ते शायद उसी वजह कन्नै मैं सिलेक्ट होया। हां जी। बाकी जेह्ड़ी प्लानिंग ही मेरे कोल, प्लानिंग मेरी कुतै अग्गें चली नहीं पाई। मैं पीआई ते मैं पुजदा गै सा, मैं ब्लैंक होई गेदा हा पुजदा गै। ते अस जिʼयां कि दिक्खा दे आं, तुस बड़ी शैल डोगरी बोली लैंदे ओ, फ्लो तुंʼदा बड़ा शैल ऐ। ते ऑफ कोर्स, ऑब्वियसली, एह् एक्सपेक्टेड ऐ तुंʼदे कोला कि तुसें इʼयै लेई डोगरी बोलनी गै ऐ। जिʼयां कि अस सारे जानने, तुस रामनगर गी बिलोंग करदे ओ, ते रामनगर च बड़े-बड़े शैल आर्टिस्ट बी हैन साढ़े, जेह्ड़े साढ़े डुग्गर मां बोली दा मान रक्खने आस्तै कुतै पिच्छें निं हटदे ऐ। ते बड़ी चढ़ियै ओह् डोगरी बोलदे न। अस जिʼयां कि तुंʼदे, मतलब, लाइफ दे बारे च असें थोह्ड़ा ऑब्जर्व कीता ऐ, तुस गांदे बी बड़ा शैल ओ। हां जी। अस तुंʼदे कोला इक डोगरी गीत सुनना चाह्गे। तुस सवेरे दा हिंदी गाई गाई, लग्गा, थोह्ड़े थक्की बी गेदे होने। नहीं, नहीं, मैं इस गल्ल दे उप्पर सॉरी बोलना चाह्गा कि अजें तक कोई डोगरी गाना मिगी नेईं आंदा ऐ। अच्छा। बट मैं बहुत जल्दी, मैं इन्ना आखी सकना जे एंड के आह्लें, अपने जम्मू कश्मीर आह्लें, मैं बहुत जल्दी इक डोगरी कवर गिटार उप्पर लेके यूट्यूब पर आगा जां फेसबुक और इंस्टाग्राम, बहुत जल्दी इक डोगरी गाना अच्छी तरीके कन्नै सिक्खियै, उसी अपनी तरह अपने गिटार उप्पर अरेंज करियै, जल्दी इक डोगरी गिटार कवर करना। असें तुंʼदे कोला पूरी उम्मीद ऐ और अस पूरा विश्वास रक्खने आं कि तुसें जरूर लेआना ऐ गाना। तुंʼदा स्टाइल दिक्खियै अस सारे, दोस्तो, असें तुसें इंʼदी शकल दस्सी ओड़ने आं। सवेरे दा टोपी पाइयै फिरा दे हे ते गर्मी बी बड़ी ही। असें आपूं फील होआ कि नेईं यार, इंʼदा ते चेहरा कुसै ने खुʼल्लियै दिक्खेआ गै निं ऐ, ते असें इंʼदी टोपी हून उतरवाई ऐ, ते हून टोपी तुआरियै ज़्यादा स्मार्ट लग्गा दे। ऐनक बी पाई दे न, ब्रांडेड सारे कपड़े पाए दे, सानूं बड़ा गर्व फील होआ दा। अच्छा दुबे जी, अस तुंʼदे कोला पुच्छगे, अज्ज तुस आए दे ओ चेचे तौर उप्पर 39 बेकर्स। हां जी। ते कन्वर जी होर तुंʼदे कन्नै बैठे दे न। हां जी। इʼनें आपें शेफिंग दे कोर्स कीते दे न बाहरा, सारा इंʼदा बाहर दा कोर्स ऐ सारा। कन्वर जी, तुसें कनेहा फील होआ दा, अज्ज अभिषेक जी होर तुंʼदे इत्थै आए दे न बेकरी च, ते तुसें केह् जेहा फील होआ दा? पैह्ली गल्ल ते एह् ऐ कि जम्मू तो कोई बी आर्टिस्ट निकलदा ऐ, कोई बी आर्टिस्ट जम्मू तो इक नेशनल प्लेटफार्म ते जांदा ऐ, ओह् कोई इक छोटी गल्ल निं ऐ। साढ़े जम्मू दे विच इतने रिसोर्सेज, इतना ज़्यादा साढ़े जम्मू दे विच कह सकदे हो तुसी प्लेटफार्म निं ऐ, या साढ़े कोल इतने वैल इक्विप्ड स्टूडियोज या इक वैल इक्विप्ड साढ़े कोल ड्रामा इंस्टीट्यूट्स निं ऐ कि जिदे विच असी मतलब मुंबई या चंडीगढ़ या जेह्ड़े बड़े नेशनल लेवल दे जेह्ड़े साढ़े प्रोग्राम्स न, उत्थे जाके असी अपना कॉन्फिडेंस शो कर सकिए। अभिषेक होरें आखेआ कि ओह् नर्वस होई गे हे, पर टू बी फ्रैंक, असी जो बी इन्हां दा एपिसोड दिक्खेआ या जो बी इन्हां दे ऑडिशंस असी दिक्खे, सानू ते तुस किसे एंगल कन्नै बिल्कुल बी निं लग्गे कि एह् नर्वस होई गे, क्योंकि इक बहुत बड़ा प्लेटफार्म होंदा ऐ रोडीज। दिक्खो, असी छोटे होंदे ही असी रोडीज दिखदे सी, अभिषेक होरें बी दिक्खेआ होना, ताइयां उत्थे तकर गे ऐ। ते एह् कोई छोटी गल्ल निं ऐ, यू नो, बहुत बड्डी गल्ल ऐ। साढ़े जम्मू तू, रामनगर तू आना, उस तू बाद तुसी मुंबई दे विच जाके अपनी इक जगह बनानी, अपनी पहचान बनानी, अपने शैह्‌र दा नांऽ बनाना, अपनी स्टेट दा नांऽ बनाना, एह् बहुत प्राउड वाली गल्ल ऐ। मैनू लगदा कि साढ़े सारे जम्मू वालेआं नू इस गल्ल ते प्राउड फील करना चाहिदा ऐ, ते सानू जिन्ना ज़्यादा हो सके अभिषेक नू आने वाले टाइम दे विच वोटिंग्स दे राही या जिस भी तरीके दे नाल असी इन्हां दी सपोर्ट कर सकदे आं, सानू भी सपोर्ट करनी चाहिदी ऐ। ते दोस्तो, अस तुसेंगी याद दिलाई ओड़चै, एह् 39 बेकर्स न, जिʼनेंगी कुछ आखने दी लोड़ निं पौंदी ऐ। जिसलै कोई साढ़े कुछ टैलेंट दी गल्ल आंदी ऐ, जम्मू च नमां कोई टैलेंट उब्भरा दा होए, एह् सारें कोला पैह्ले अपना हत्थ साढ़े खड़ा करदे न उसी सपोर्ट करने आस्तै। इʼनें सानू चेचे तौर उप्पर बलाया जिसलै इʼनेंगी पता चलेआ कि अभिषेक होर जम्मू दा आ दे न। एह् आ दे जम्मू निं हे, एह् रस्ते दा सानू टप्पियै जा दे हे, लेकिन असें चेचे तौर उप्पर इʼनेंगी सद्दी लेआ, फड़ी लेआ रस्ते चा। ते एह् मसां हरी निवास इंʼदे सारे जने इंटरव्यू लैते न, लेकिन असें लग्गेआ कि नेईं, इंʼदा काफी हैक्टिक शेड्यूल होई गेदा होना। ते सानू इंʼदा कॉल आया, कन्वर जी हुंदा, इʼनें सानू आखेआ कि इʼनेंगी इत्थै इनवाइट करो, में इʼनेंगी मिलना चाह्न्नां। ते 39 बेकर्स अज्ज आए दे न अभिषेक जी होर। खास तौर पर अभिषेक जी, तुसेंगी इद्धर दा इंफ्रास्ट्रक्चर कनेहा लग्गा दा, केह् तुस फील करा दे इद्धर आइयै? मिगी इत्थूं दा एम्बियंस बहुत अच्छा लग्गेआ। लाइक जम्मू च एह् नेही जगह एक्सपेक्टेड नेईं करी सकने तुस। लाइक जिʼयां जिद्धर जेह्ड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर बनाए दा, बुक्स पेदियां, मतलब चीज़ां बहुत अच्छी मैनेज होई दियां। ते बाकी इक गल्ल जेह्ड़ी सारें कोला बेस्ट मिगी लग्गी कि जेह्ड़े सर इत्थै ओनर, जेह्ड़े सर बैठे दे कन्वर सर, आपूं इक आर्टिस्ट न। जेह्ड़ा हून मिगी जिक्र कीता जिस गल्ल दा, ओह् गल्ल सुनदे गै में थोह्ड़ा ज़्यादा ओह् इंʼदे च इंटू होया कि इंʼदे कन्नै बैठियै होर गल्लां करां, इंʼदी लाइफ दे बारे में जानना। की के जदूं एह् आर्टिस्ट हे, जदूं इʼनें शुरू कीता हा, अदूं अस है बी निं हे शायद, जां असेंगी पता बी निं हा, बच्चे हे बहुत, असेंगी पता निं हा कि असें अग्गें जाइयै गिटार बजाना, कि असें रोडीज करना। ते मी बहुत अच्छा लग्गेआ पर्सनली इंʼदे कन्नै मिलियै, कि जिसलै इʼनें सनाया, की के अगर एह् आर्टिस्ट ऐ ते जम्मू पता निं एह् गल्ल। हां जी, हां जी। जम्मू की निं पता? असें कि साढ़े अग्गें एग्जाम्पलां होनी चाहिदियां। हां जी। अज्ज अगर मिगी इत्थै एग्जाम्पल बना दे लोक कि में रोडीज गेआ, ते मिगी बी सुननी चाहिदी एग्जाम्पल कि कन्वर होर हैन जेह्ड़े 39 रैपर करियै इक उंʼदी एल्बम आई दी 2009 च यूट्यूब ते, ओह् पता की निं ऐ? की के जम्मू च इस बारे कोई एक्सपोजर है ही निं ऐ। एक्सपोजर दी कमी। कोई पुछदा निं ऐ, मैनेजमेंट अच्छी निं ऐ इत्थै। बस उʼऐ गै लड़दे रʼवो, उसी चीज गी लेई जाओ अग्गै। हां जी। कश्मीर पत्थरबाजी होई ते ओह् थुआढ़े घर बी पुज्जी, पत्थर पुज्जी जाना, बट कुसै कुछ अच्छा कम्म कीता ते उसी तुसें कुछ नेईं पुच्छना। नेईं, साढ़े जम्मू च नेईं जेह्ड़ी कुछ। तुंʼदा आखने दा मतलब ऐ, साढ़े जम्मू च कुतै ना कुतै अस बैकलॉग ऐ, ओह् एह् ऐ कि अस लोक अपने आपस च इक दूए दी लत्त खिच्चने च मता हां, इंटरेस्ट मतलब रखने आं। मेरे आखने दा मतलब ऐ कि कोई जम्मू दा मुड़ा जां जम्मू दी कुड़ी ऐ, जम्मू दा कोई बी, हां जी, अगर अग्गै जाइयै कुछ करदा, हां जी, कोई अच्छे प्लेटफार्म उप्पर करदा, अगर ओह् करना चांह्दा, ते ओह् एह् भुल्ली जा कि शुरू च उसी अपनी स्टेट सपोर्ट करै। मेरे ख्याल कन्नै जेह्ड़ी मेरी अपनी मैंटालिटी ऐ अपनी स्टेट दे बारे, में कोई गलत निं आखा ना, स्टेट हेल्प करदी ऐ, बट इनिशियल स्टेज हेल्प चाहिदी होंदी तुसें इनिशियल। इनिशियली स्टेज। स्टार्टिंग च अगर तुसें कोई हेल्प दिंदा ते ओह् अच्छी गल्ल ऐ। बाद बेल्लै ते दिक्खो ना, थुआढ़ी कामयाबी दियां स्टोरियां उसलै लखोंदियां जिसलै तुस कामयाब होई जन्ने। होई जन्ने, हां जी। ओह्दा फायदा केह् ऐ? उसलै तुस जिसलै होई गे कामयाब ते फिर स्टोरियां ते लखोनियां गै न। ते अस आखी सकने आं कि मतलब तुंʼदा आखने दा मतलब ऐ पैह्ले अपने घरा सपोर्ट मिले ते फिर बंदा बाहर जाई सकदा। ते अभिषेक जी, तुंʼदे घरा बी तुसें पूरी सपोर्ट मिली होनी ऐ, तुंʼदे माता पिता जी होने, तुंʼदे म्हल्लेदारें, सारे लोकें, तुंʼदा स्वागत कनेहा हा जिसलै तुस जम्मू आए? में बापस आया, मेरे पूरा रामनगर सारे मतलब मेरी अभिषेक दुबे आया, अभिषेक दुबे आया, लाइक जिʼयां में अपने आप गी रिप्रेजेंट कीता उत्थै कि अभिषेक दुबे। ते मेरे जेह्ड़ा मेरा निकनेम अब्बू ऐ, ते जेह्ड़े मिगी अब्बू बोलदे ओह् बी अभिषेक दुबे आया, लाइक उʼनें नांऽ गै रटोई गेआ। ते सारे आए, मेरे कोल मिले, फोटो खिचाया, पुच्छेआ केह् चला दा, किʼयां होआ, कौन जित्तेआ, केह् हारेआ, ये वो। में आखेआ में एह् सारी शो दे रिगार्डिंग तो में किश निं सनाई सकना तुसें फिलहाल, कि साढ़े अपने कॉन्ट्रैक्ट होंदे, नेईं सनाई सकदे। बाकी मिले सारे, दोस्त दा ब्याह हा, उत्थै बी किन्ने लोक आए, इक सेल्फी ये वो। ते उंʼदे कन्नै बट ओह् फील निं ही उʼनें कोई, में उंʼदे कन्नै कोई स्टार आह्ली, कोई सेलिब्रिटी आह्ली फील निं हा लै दा। उंʼदे कन्नै में नार्मल जिʼयां ऐ, अपने अपने लोकें कन्नै, जित्थै जित्थै फील लैनी उत्थै लैनी। उत्थै लैनी। ऑब्वियसली, ठीक ऐ। Of course. जित्थै नेईं लैनी, अपने लोकें कन्नै केह् फील लैनी? हां जी, हां जी। अस बी ते सारे इक्कै नेह् ते हैन। ਬਾਕੀ ਮੈਂ ਇੱਕ ਛੋਟੀ ਚੀਜ਼ ਐਡ ਕਰਨਾ ਚਾਹਾਂਗਾ। ਦੇਖੋ, ਇਹ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਮਤਲਬ ਸਾਡੇ ਇੱਕ ਸਟੇਟ ਦਾ ਬੰਦਾ ਜਾਂ ਕੋਈ ਇੱਕ ਸਟੇਟ ਦੀ ਕੁੜੀ ਜਾਂ ਕੋਈ ਵੀ, ਮਤਲਬ ਕੋਈ ਵੀ ਸਾਡੀ ਦੇਸ਼ ਸਟੇਟ ਤੋਂ ਬੰਦਾ ਬਾਹਰ ਜਾ ਕੇ ਇੱਕ ਨਾਮ ਬਣਾਂਦਾ ਹੈ ਤੇ ਜਦੋਂ ਆਪਣੀ ਸਟੇਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾਪਸ ਆਂਦਾ ਹੈ ਨਾ, ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਇੱਕ ਵੈਲਕਮ ਕਰਦੇ ਆਂ। ਬਟ ਇੱਕ ਉਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਐਟੀਟਿਊਡ ਹੁੰਦਾ ਨਾ, ਅਗਰ ਉਹ ਅਭਿਸ਼ੇਕ ਦੁਬੇ ਜੈਸਾ ਰਹੇਗਾ ਨਾ, ਤੇ ਟਰਸਟ ਕਰੋ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਮਤਲਬ ਬੜੀ ਜਲਦੀ ਸਾਡੇ ਸ਼ਹਿਰ ਵਿੱਚੋਂ ਐਸੇ ਲੋਕ ਆਣਗੇ, ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਸਾਡੇ ਜੰਮੂ ਦਾ ਨਹੀਂ, ਸਾਡੇ ਦੇਸ਼ ਦਾ ਨਾਮ ਵੀ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਲੈਵਲ ਤੇ, ਯੂ ਨੋ, ਆਪਣਾ ਨਾਮ ਬਣਾਣਗੇ ਸਾਡੇ ਦੇਸ਼ ਦਾ। ਬਾਕੀ ਇਹ ਗੱਲ ਜ਼ਰੂਰ ਹੈ, ਜਿਆਂ ਅਭਿਸ਼ੇਕ ਹੋਰੇਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸਪੋਰਟ ਕਰਨੀ ਬੜੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ, ਯੂ ਨੋ। ਇਨੀਸ਼ੀਅਲ ਸਟੇਜ ਤੇ ਸਭ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਵੀ ਆਰਟਿਸਟ ਸੀਗੇ, ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਬੜੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਸੀ ਸਪੋਰਟ ਦੀ, ਯੂ ਨੋ। ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਫਰੈਂਡਸ ਨੂੰ ਇਕੱਠੇ ਕਰਕੇ। उसलै ते खैर एह् फैसिलिटियां बी अवेलेबल। ਹਾਂ, ਇਸ ਲਈ ਤੇ ਨਹੀਂ ਸੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ। ਉਸ ਟਾਈਮ ਤੇ ਯੂਟਿਊਬ ਹਾਲੀ ਮਤਲਬ ਇਤਨਾ ਉਹ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਅਸੀਂ ਕੈਫੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਦੇਖਦੇ ਸੀ, ਬਟ ਉਸ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸਾਡੇ 15,000 ਵਿਊ ਸੀ ਯੂਟਿਊਬ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਓਰੀਜਨਲ ਵਿਊਜ਼, ਯੂ ਨੋ, ਕੈਫੇਜ਼ ਵਿੱਚ ਦੇਖ ਦੇਖ ਕੇ। So it was a good start. ਤੋ ਬਟ ਇਹ ਸੀ ਕਿ ਉਸ ਟਾਈਮ ਤੇ ਸਾਨੂੰ, ਸ਼ਾਇਦ ਸਾਡੀ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਅੱਛੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਜਾਂ ਸਾਨੂੰ ਅੱਛੀ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਸਪੋਰਟ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਜਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਬੀ ਅਸੀਂ ਉਸ ਫੈਮਿਲੀ ਤੋਂ ਬਿਲੋਂਗ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਮਤਲਬ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਨੌਲੇਜ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਯੂ ਨੋ, ਕਿ ਯੂ ਨੋ ਸੌਰੀ, ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੀ ਫੈਮਿਲੀ ਨੂੰ ਨੌਲੇਜ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਮਿਊਜ਼ਿਕ, ਆਰਟਿਸਟ, what it is all about, ਹੈ ਨਾ। ਜਿਆਂ ਐਸੀ ਮੂਵੀਜ਼ ਵੀ ਬਣੀਆਂ ਨਾ, ਬਟ ਅਗਰ ਅਭਿਸ਼ੇਕ ਜੀ ਜੈਸੇ ਟੈਲੈਂਟ ਸਾਡੇ, ਯੂ ਨੋ, ਸਟੇਟ ਵਿੱਚੋਂ ਜਾਂ ਸਾਡੇ ਇੱਕ, ਯੂ ਨੋ, ਇਸ ਧਰਤੀ ਵਿੱਚੋਂ ਨਿਕਲਦੇ ਆ, J&K ਵਿੱਚੋਂ, ਔਰ ਉਹ ਨੈਸ਼ਨਲੀ, ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲੀ ਪਰਫਾਰਮ ਕਰਦੇ ਆ, ਯੂ ਨੋ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਕੱਲ ਮਿਲਣਗੇ ਬਾਹਰ ਜਾ ਕੇ, "आप कहाँ से हैं?" "मैं जम्मू कश्मीर से हूँ।" ਯੂ ਨੋ, ਉਹ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ, ਸਾਰਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਪ੍ਰਾਊਡ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਯੂ ਨੋ। ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਦੇਖਣਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਿੱਧਰ ਨਹੀਂ ਪੁੱਜੇ, ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਦੇਖਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਸਾਡੇ ਸਟੇਟ ਦਾ ਬੱਚਾ ਜਾਂ ਸਾਡੀ ਸਟੇਟ ਦਾ ਬੰਦਾ ਕਿੱਥੇ ਪੁੱਜਿਆ, ਯੂ ਨੋ। ਅਗਰ ਉਹ ਕਿਧਰੇ ਪੁੱਜਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਆਪਣੀ ਸਟੇਟ ਨੂੰ ਰਿਪਰੈਜ਼ੈਂਟ ਕਰਦਾ ਹੈ ਔਰ ਐਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਰਿਪਰੈਜ਼ੈਂਟ ਕਰਦਾ ਹੈ ਕਿ, ਯੂ ਨੋ, it becomes an idol for a lot of us, ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਇੱਕ ਬੜੇ ਮਾਣ ਫਖਰ ਨਾਲ ਦੇਖਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਇਨੀਸ਼ੀਅਲੀ ਸਟੇਜ ਤੇ ਵੀ ਉਹਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, ਤੇ ਜਦੋਂ ਇਹ ਕਿਸੇ ਮੁਕਾਮ ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਜਾਏ ਤਾਂ ਉਸ ਨੂੰ ਡਬਲ ਟ੍ਰਿਪਲ ਸਪੋਰਟ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, ਯੂ ਨੋ। That's what I feel. Thank you, sir, thank you. बड़ी शैल गल्ल कीती कनवर जी होरनें, ओह्दे कन्नै उʼनें बड़ी शैल गल्ल आखी ऐ कि सानूं इंʼदे च कुतै बी घमंड फील नेईं होआ ऐ। इʼनें बड़ी शैल साढ़े सारें कन्नै कनवर्सेशन कीती ऐ। इन्ना हैक्टिक शैड्यूल होने दी वजह कन्नै बावजूद बी एह् साढ़े कोल इत्थै बैठे दे न, अराम कन्नै इंजॉय करै दे न। तुसेंगी कनेहा लग्गेआ, सुआद कनेहा आया? मिगी एह्दा लैवल ना, मिगी लग्गेआ नेईं में जम्मू कीता ऐ। जम्मू कीता। नेईं, थोड़ी देर च पीज़ा बी औना तुंʼदे आस्तै। नेईं, ऑब्वियसली में इक फैक्ट सनाना तुसेंगी, क्योंकि साढ़े लोकें दी मैंटैलिटी ऐ कि शैह्री चीज ज्यादा बधिया होंदी। हां जी, हां जी। ते इʼयां गै शैह्रें दी गल्ल करचै ते चंडीगढ़ ते दिल्ली बड्डे शैह्र न साढ़े जम्मू शैह्र कोला। एह् ते है। ते अगर ओह् क्वालिटी दी गल्ल कीती जा ते क्वालिटी, शायद मिगी चंडीगढ़ दी याद आई इक सिप मारदे गै। दोस्तो, लैओ हून अस इंजॉय करने आं। उम्मीद ऐ तुसें सारें गी साढ़ा एह् इंटरव्यू पसंद आया होना। एह् इंटरव्यू नेईं, इक जनरल कनवर्सेशन ही साढ़ी डोगरी च, दुबे जी हुंदे कन्नै, कनवर जी हुंदे कन्नै। खंड मिट्ठे लोक डोगरे तुंʼदा मता-मता धन्नवाद करदा ऐ। चलो, जय डोगरी। इक गल्ल में लास्ट आखना चाह्ना कि मेरी इंस्टाग्राम आईडी ऐ abhishekdubey_official। उसी चेक करो। जेह्ड़े जर्नी दे अपडेट्स कुछ बी आंदे आ, अपडेट में उत्थै करदा रौह्ना। इंस्टाग्राम पर जाओ, फॉलो करो। मेरा पेज ऐ अभिषेक दुबे पेज फेसबुक पर। तुसें जे बी इंफॉर्मेशन लैनी, कुछ क्वेश्चन कर सकदे, कमेंट कर सकदे, मैसेज कर सकदे, उत्थै तुस मिगी इंस्टाग्राम पर चेक करो। जय डोगरी, जय डुग्गर। दोस्तो, एह् साढ़े दुबे जी, अभिषेक दुबे जी, एमटीवी रोडीज़ सैंसेशन, जिʼनें साढ़े जम्मू दा नांऽ रोशन कीता ऐ नैशनल लेवल उप्पर जाइयै। ते अजें बी तुस इंʼदे नैक्सट एपिसोड्स बगैरा दिक्खी सकदे ओ, सारे टीवी उप्पर इंजॉय करी सकदे ओ। हून फिलहाल अस इंजॉय करने आं एह् लाइम सोडा। थैंक यू। जय डोगरी, जय डुग्गर।